فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман къарнашларым, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва саллам сирасы, джашауу. Кетген дерсде айтхан эдик, Файгъамбар, 10-чу джыл, хиджрадан 10-чу джылдабыз. Кетген дерсде айтхан эдик, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам Рамадан айда атасыны къарнашы Абу Толиб ауушад, аны ызындан 3 кюнден юй бийчеси Хадиджа ауушад, ол джылгъа къыйналгъан джыл деб, орусча год грусти дейле да, аллай джыл эди. Файгъамбар алейхиссалату вассалам уже Меккада даъват этелмейин, Аллаху Тагъалагъа чакъыралмайын, Тоифге кетиб, алайда да немеле болуб, алай къайтхан этгенди. Ызына Меккагъа къайтхан сагъатда аманатны, защитаны ким бергенди? Мутъим ибн Ади. Мутъим ибн Ади защита бериб, ол атасыны къарнашы сакълаб тургъанча, мен сакъларыкъма деб, бу тукъумну башчысы болгъанды уллу. Кеси да, джашларын да, племянниклерин да, орусча айтсакъ, барын да къазауатха кийиннгенча кийинигиз деб, кийиндириб, сауутларын алыб, Файгъамбарны тёгерегине алыб, алай киргелле Меккагъа, юйюне да тауаф этиб, намаз этиб, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, юйюне киргизтиб, чыгъыб, Къурайшлени ичинде мен быллай да, быллай да адам, мунга немени береме деб, мунга тийген меннге тийгенчады деб, защитаны берген этгенди. Араблылада болгъан этгенди ол зат. Ол сагъатда Абу Джахил айтханды, динни алыб ызындан баргъанмыса, огъесе, неме, аманатмы бересе дегенде, огъай, ызындан бармайма, аманат береме дегенде, сен бере эсенг, биз да беребиз деб, Къурайшлиле алай айтхан этгелле. Къурайшлиле алай айтханлыкъгъа, сиз алай ангыламагъыз, хар неси да тынч болгъанды деб. Сёз бла амаллагъанны тохтатмагъалла. Хыйнычыды, поэтди, ётюрюкчюдю, башындан кетиб турад деб, ол сёзлери тохтамагъанды. Къалай да аман этелселе, аманлыкъ этиб тургъалла. Только ол аманат берген себебли ёлтюрюб къоялмагъалла ансынга. 11-чи джыл келиб, 11-чи джыл келиб, хаджилик келсе, Файгъамбар алейхиссалату вассалам этиучюсюча, ол хаджилени, араблыланы алларына чыгъыб, Аллаху Тагъалагъа чакъыргъан этед. И былайда айтылгъан этелле, китабда талай-талай бир немелеге, тукъумлагъа, племялагъа тюрлю-тюрлю чакъыргъан этед. Кёбюсю огъай деб баргъалла, былайда айтылады бир племя, Бану Амир дегенле, Файгъамбар алейхиссалату вассалам аллай ушакълары болгъанды. Эй Мухаммад, дегелле, биз сен айтханнга хо дейик, дейди. Биз сеннге аманат да берейик, сеннге да билек болайыкъ. Къайдам, сени бу айтхан затынга, айтхан дининге болушайыкъ деген. Только бизге бир неме керекди дегенди, бир шарт керекди дегенди, бир условие. Сен ауушхандан сора оноучула биз боллукъбуз диннге да, неге, немеге да, андан сени ызынгдан оноучула биз боллукъбуз. Ма къаллай бир хорламала алсакъ да, къаллай бир джерле алсакъ да, сени ызынгдан биз боллукъбуз десе, Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтад: «الأمر إلى الله يضعه حيث يشاء», деб, оноу Аллахны къолунда, къалайда сюйсе, алайда саллыкъды. Мен сизге аллай условие береллик тюлме десе, бары да бурулуб кетген этелле. Излемей элле не динни, не Аллахны, кеслерини, ол тукъум кеслерини политический бир выгода кёрюб, аны юсюнде. Сора ары кеслерине неме этерге излей элле да, ол зат болмайды. Аны ызындан племяланы тышында ол джангыз кеси андан-мундан элледен келген муслиманлагъа, муслиманланы да чакъыргъан этеди Аллаху Тагъала. Кюндюз чакъыралмайды. Нек? Ызындан бири болмаса да, бири ызындан айланыб, «Э, бу хыйнычыбызды, бу ётюрюкчюбюздю, бу бизни назмучубуз», деб, бир затла айтыб, сёлеширге къоймайла. Сора адамла тынчайгъандан сора ингир алайда-былайда бир от джагъа кёрсе, барыб олтуруб, ушакъ этиб, «Мен былай да былайма», деб, алай диннге чакъыргъан этеди. Ол джангыз адамла болуб, диннге чакъырыб, дин алгъанланы бири болгъанды, бир назмучу адам, Ясрибден Сувейд ибн Сомит деген. Ясриб деб Мединагъа, ол сагъатда Ясриб деб айтылгъан, Мединаны ахлусундан болгъанды. Аны ислам диннге чакъыргъанды. Ол ислам динни алгъанды, алай а Мединагъа къайтханында кёб джашамайын, Мединада къазауатла барыб тургъалла тукъумланы ортасында. Аллай бир къазауатда ауушхан этгенди, динни алыб. Аны ызындан Ияс ибн Муаз деб бир джаш адам болгъан этгенди. Ол да аллай бир тюбеб, анга да хаджиликни заманында Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ислам диннге чакъырыб, ислам динни юретиб, ол адам да ислам динни алгъан этеди. Ислам динни алады, ызына къайтады Ясрибге, ай, Мединагъа. Сора кёб турмайын ол да ауушхан этеди. Ала ауушханлыкъгъа экиси да, юйлеринде, хоншуларында хапар чыкъгъан этеди. Была джангы динни алгъалла, Меккада бир эркишини динни алгъалла деб хапар чыгъыб, сора Абу Зар аль-Гъаффари деб бир адам эшитген этеди аны. Аны эшитеди да, къарнашын иеди, бар, хапар бил да бир кел, кимди ол джаш, кимди ол джангы динге чакъыргъан деп. Абу Зар къарнашын иеди, къарнашы Меккагъа барады, хапар сорады, сора айталла. Дин алып тургъанланы бир айтады. Хайыр затлагъа чакъырады, къайдам, джууукълукъну тутугъуз, къарнашлыкъ, къонакъгъа неме беригиз, бир Аллахдан сора кишиге табынмагъыз деп, къайдам, аракъы, ол, ну, харамланы да айтады, ма бу харамла неме этмегиз деп. Сора ол Абу Зарны къарнашы келип, Абу Заргъа хапар айтады. Къайдам, бир эр кишиди. Къайдам, не алдаукъчу тюлдю, не аллай тюлдю, не быллай тюлдю. Иги затлагъа да чакъырады, аман затлагъа да кере болугъуз дейди. Ну, къаууму не тюрлю да алыргъа излемейди муну десе, оллахи, сен мен излеген затны айтмадынг. Мен разы тюлме бу хапаргъа деп, кеси артмагъын алып, кеси баргъан этеди. Кеси барады да Меккагъа, Меккада тургъан этеди бир кесекни, бир кесекни Меккада турады, айтмайды. Не ючюн келгенин да айтмайды, къайдан болгъанын да айтмайды. Кесин да джашырып, Мекканы къатында къуллукъ этип, ары-бери айланып, бир хапар эшитирме, бир джукъ билирме деп, алай этип турады. Сора кюнлени биринде Али ингир алаба сорады: «Эй, алан, сен джолоучумуса?» — дейди. «Хо, джолоучума», — дейди. «Къалыр джеринг бармыды?» — дейди. «Огъай», — дейди. «Кел меннге», — дейди да, биргесине къалдырады. Арапла да алай болгъанды. Къонакъ кеси хапар айтмаса, «Ма муну ючюн келгенем бу эдинг» деп, «Не ючюн келгенинг, не излейинг?» деп сорулмайды, ол айып болгъанды. Ашатханды, ичиргенди, несин бергенди, «Ма былайда джатарыкъса» дегенди, джатдыргъанды, сормагъанды. Бу да къоркъуп айтмагъанды, билген этеди да, миллети, ол немеди, азап джетдирелле, не тюрлю да муну динин алгъанын эшитсе деп, неме этмейди. Экинчи кюн кетеди, экинчи кюнде ингир алып опять Али къараса, опять Кябаны къатында олтуруп турады. Сора опять сорады анга, джангыдан сорады: «Бюгюн да къалыр джеринг джокъмуду?» «Огъай, джокъду». «Кел меннге», — дейди. Опять Алиге барады, ашын, сууун, джатыр джерин, сормайды Али, «Не ючюн келгенсе?» деп, сорулмайды. Юч кюнню сормайла арапла, «Не ючюн келгенсе?» деп. «Хапарынгы айт» деп да айтмайла. Только аллына аш берген, къарагъан, къонакълыкъ этген. Экинчи кюн да кетеди, сора ючюнчю кюн кетген, ючюнчю кюн уже неме чыкъгъандан сора, ючюнчю кюнден сора соргъан этеди Али: «Эй, алан, излегенинг, затынгмы бар эди?» — деп. Юч кюнден сора алай сорса, айтады: «Хо, былайда былай, сизде бир эр киши чыкъгъан эди». Айтырын алып алай айтады: «Сеннге только аманатды. Кишиге айтып бир къойма, аманатды, соруум барды», — дейди. «Айт», — десе, «Сизде бир эр киши чыкъгъанды», — дейди. «Ол эр кишини бир тюберим келе эди, хапар алырым келе эди», — десе, «Тюз адамгъа тюбединг сен, неме, азап джекдирирге боллукъ элле сеннге бир башха адамгъа соргъанынг болса, мени ызымдан кел, только мени ызымдан келгенинг кишиге билдирме, алай кел», — дейди. Къайдам, акъыртын баягъы къарагъан адам, «Мени ызымдан келеди» деп ангыламазча, «Алай кел да, мен кирген эшикден кирсе, кетерсе», — деп. Сора Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам кирип барады. Сорулугъун да сорады, Файгъамбар да сорууларына джууап берип, ислам динге чакъырып, Къурандан аятланы окъуп, Абу Зар ислам динни алгъан этеди. Ислам динни алса, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтхан этеди: «Кишиге айтма, кишиге ачыкълама, пока ислам дин бери ачылды деп, муслиманла къарыулу болду деп эшитгинчинге дери кишиге джукъ айтма», — дейди. Алай а бу айтады: «Огъай, Аллахны келечиси, уаллахи, бир секундну аузум джабарыкъ тюлме, масала, чыгъып барып, алай айтхан этерикме», — дейди. Чыгъып барады да, эй, немеле, мен сизни ислам динге чакъырама деп, Кябаны къатында адамланы кесини да муслиманлы болгъанын белгили этип, и адамланы да бу хакъ динди, бир Аллахха къуллукъ этигиз десе, джыйылалла да тюелле. Джыйылалла, тюелле да алай тюелле, бети къайдады, мангылайы къайдады, белгилиуча болмайды. Энди ёлтюрдю деп тургъанлай, Аббас чабып барады да, юсюне неме этеди былай: «Эй, буну ёлтюрмегиз, бу Гъаффар тукъумданды. Болгъан караванларыгъыз Шамгъа буну элини юсюп ётеди. Бир караваныгъыз ётмезлигин билген этесиз да, муну ёлтюрюп къоясыз, тукъумгъа джау боллукъсуз», — деп, кючден бла бутдан аны башын бери алады, ары-бери сау этерге кюрешеди. Экинчи кюн болады, экинчи кюн бай аякъ юсюне сюелгенлей, опять кюн ортадан ингирге чыгъады да, джангыдан этиучюсюн, чакъырады бир Аллахха. Алай чакъырса, энтда уаталла андан да бек. Сора опять Аббас кёрюп къояды да Файгъамбарны, атасыны къарнашыды ол да, энтда динни алмагъанды. Барады да: «Эй, бу Гъаффарданды, Гъаффар тукъумданды, муну бир неме этигиз», — деп, юсюне джатып къалады, ары киши урмазча. Бу джатхандан не келсин, иги танг тюйюледи. Сора экинчи кере да алай тюйюлгенден сора ючюнчю кереге кетип къалады немесине. Файгъамбар алейхиссалату уассалам «Байдан кет», — дейди да, кетген этеди. Элине, джашагъан джерине кетип, алайда тургъан этеди, динни бери къарыу алып бери чыгъарын сакълагъан этеди. Тёртюнчю динни алгъан, ол поэт Мединадан сразу къайтып къазауатда ёлген Ияс, ма бу Абу Зар, и тёртюнчю бай, неме, личностладан Туфейл ибн Умейр деп болгъанды. Туфейл ибн Умейр мазаллы племяны башчысы болгъанды. Бир да онглу адам болгъанды, къарыулу адам болгъанды, бай адам болгъанды. Аны тышына назмучу болгъанды, поэт болгъанды. Сора ол келген сагъатда аны келлигин эшителле да, къурейшлиле, мушрикле чыгъып аллына айтхан этелле: «Эй, бизде бир адамланы терс этиучю чыкъгъанд, бир бидгъачы чыкъгъанд, сакъ бир бол бу адамдан», — деп, алай айтады кеси: «Аллай бир айтдыла, — дейди, — аллай бир къоркъутдула, — дейди, — асыры къоркъгъандан эки мамукъну алып, эки къулагъыма салдым, — дейди, — эшитип къояма аны», — деп. «Эки къулагъыма эки мамукъну салып, алай бардым, — дейди, — Кябаны къатына. Кябаны къатына барып, тауаф эте тургъанлай, излей эсем да, излемей эсем да, бир-эки сёз эшитдим, — дейди, — Къурандан. Бир-эки сёзюн эшитдим, — дейди. Бир-эки сёзюн эшитгенлей, кеси-кесиме сордум, — дейди. — Мен уллу киши дунияда джашау кёрген. Назмуну да билеме, адам сёзюн да билеме, хыйныны да билеме, билгични да таныйма. Не этерик да, тынгыларыкъма да, не игиди дерикме, не аман дерикме, не эди мени бу этип тургъаным», — дейди да, кеси-кесине неме этип, эки мамугъун бери алып тынгылагъан этеди. Тынгылайды да, джаратады. Джаратады да, кишиге да белгили этмегенлей, акъыртын файгъамбарны ызындан барып, файгъамбар немесине киргенлей, ызындан кирген этеди. Ызындан киреди да: «Мен былай да былай деп келгенме, сеннге соруум барды», — деп, соруун да сорады. Файгъамбардан, алейхиссалату уассалам, Аллахны келечиси да анга Къурандан аятланы айтып, бир Аллахха чакъырады, и ислам динни алгъан этеди. Ислам динни алады, ислам динни алгъандан сора айтхан этеди: «Былайда турма, къауумунга бар, къайдам, ахлунгу, неменг, тукъумунгу динге чакъыралай эсенг чакъыр, алай тюл эсе, неме эт, муну сакъла», — деп алай айтса, ол адам айтады: «Меннге бир знамение бир бер», — дейди. «Бир аят бир бер, меннге бир знамение бер», — десе, Аллаху Тагъаладан тилек тилейди да, Аллахны келечиси. Сора бетине нюр болады. Бетине нюр джаннган этеди бети. Сора ол айтса: «Эй, Аллахны келечиси, башха джеримде бир неме эт, башындан кетгенди деп ангыларыкъла, тюз ангыларыкъ тюл миллетим, — дейди, — бетимде джанып тургъанны кёрсе», — десе, сора таягъыны учунда, дейди, тилейди. Алай этсе, таягъыны учу ма нюр джаннган этеди. Барад да миллетине, эм биринчи юй бийчеси, сабийи, атасы, аланы ислам динге чакъырад, ала ислам динни алалла. Сора акъырын-акъырын тукъумун да ислам динге чакъырып, файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, Мединагъа кёчгенде бир кесекден 70-ден артыкъ юй, адам тюл, юй болуп келген этгенле, муну биргесине динни алып. 70 юйню ичинде ата, ана, сабий, къарт адам, ма бары да динни алгъан этгенле. Аны ызындан ол 11-чи джылда, хаджиликде, файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ол от джарыкъчыкълагъа барып, этиучюсюча, адетича барып, сёлешген сагъатда Мединадан келип тургъан эки уллу племя болгъан Мединада, Аус бла Хазрадж. Андан келип тургъан алтауланнга от джагъада олтуруп тура эдиле да, барып алагъа олтургъан этед къатларына. Барып къатларына олтурад, ислам динге чакъырад. Ислам динден айтад, Къурандан айтад, и ийнаннган этелле. Бары да ийнаннган этелле, алтаулан ийнаннгандан да бек бири-бирине айтхан этелле: «Эй, эсигиздемиди, — дейле, — ол дуния бла, ол джылла бла чууутлула бизни къоркъутуп тургъан файгъамбард бу?» — дейле. Аллаху Тагъаланы Къуранда аятлары барды. «ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به», — дейди. Мушрикле, дейди, чууутлула Мединада, Мединагъа чууутлула къайдан чыкъгъанла деп сорсагъыз, Бухтанасар ол чууут империяны чачхандан сора Сулейман файгъамбарны ызындан къалгъан, джер-джерге чачылгъан этгенле. Китапларында белгили болгъанды, къайсы джерде чыгъарыгъын Аллахны келечиси, ахыр келечи. Сыфатлары да белгили болгъан. Шамдан хиджра этип, тукъумла, тукъумла, племяла, чууутлула келип, Мединада орналгъан этгенле. Бир зат ючюннге, ахыр келечи былайда чыгъарыкъды, аны сакълайбыз. Ол келе эсе, арабла, язычникле, сизни артыгъызны этерикбиз деп къоркъутуп тургъанла. И была хоншулукъда, ол Мединада джашагъан араплыла хоншулукъда эшитиб тургъанла быланы, Аллахны келечиси, Аллахны келечиси, ахыр келечи деб. Сора эшитгенлеринде къууаналла, аладан тюлдю, бизденди, араплыды, деб къууаныб динни алгъан этелле алтысы да. Алтысы да динни алсала, ичлеринде Асад ибн Зурара деб, аны орусча посол дейле да, биринчи ичлеринден посол этиб, анга Мусаб ибн Умейр деб, Аллахны Файгъамбарыны, алейхиссалату вассалам, неме, сахабасы болгъан. Мусаб ибн Умейр эм биринчи посолду, башха джерге барыб диннге чакъыргъан, аны къошхан этед. Алтауланнга, ма бу да джетинчигиз, барыб акъырын, алайда Мединада ислам диннге чакъырыгъыз деб. Кетелле. И алында диннге чакъырыб, акъырын-акъырын, бир кюн бир адам, бир кюн бир адам, Мединада акъырын-акъырын адамла динни алгъан этелле. Аланы барын да диннге чакъыргъан Мусаб ибн Умейр, ма бу Асад ибн Зурара деген, Асад ибн Зурара дегенни юйюнде джашаб, аны биргесине айланыб, ол ма бу быллайд, бу быллайд деб, танытыб алайда адамланы, и аланы диннге чакъыргъан этгенди. 11-чи джылда болгъан эм уллу затланы бири, ма билем, сиз де, сирадан дерслеге къарасакъ, бир 25-30 дерс болад. Орта дерследен аллай бир дерс болад. Эм деменгили, эм бек керек, алайда тёрт-беш, ну, къалай айтайым, тамыр дерсле дегенча, тёрт-беш дерс бар. Бу дерс аланы бириди. 11-чи джыл. Кюнлени биринде кечеси бла джатсы намаздан сора Джабраил келиб, Боракъ деб, билесиз да, Боракъ деб, эшекден мийигирек, къадырдан гитчерек, Файгъамбарны, алейхиссалату вассалам, уятыб, олтуртуб, Иерусалимге, Акъса межгитге баргъан этелле. Акъса межгитге баралла. Акъса межгитде не зат файгъамбарла бар эселе, бары да джыйылыб туралла. Аллахны келечиси Мухаммад бла, алейхиссалату вассалам, Джабраил кирген этелле. Кирелле да, ала киргенлей, файгъамбарла къол туталла, ушакъ этелле, о хапары уллуду. Муса файгъамбар бла Адам биринчи файгъамбарны ортасында, билесиз да, тартыу-созуу да болад. Сен неме этмесенг, гюнах этиб, неме этмесенг, джандетден чыгъарыбызгъа себеб сен болгъанса, сен ол гюнахны этмесенг, биз барыбыз да ма бу азабланы чекмейин, джандетде турур эдик деб, дау да салгъанды Адам файгъамбаргъа Муса файгъамбар алайда. Адам файгъамбар да джууаб бергенди, Аллахны буйругъу бла болгъанды, ол сынамакъды деб, ну, алайда уллу неме болгъанды. Аны ызындан икъамат айтылыб, имамчылыкъгъа чыгъаргъа керек болгъан этед. Биринчи рядда эм уллу немеле, келечиле сюелиб туралла. Ибрахим файгъамбар, Муса файгъамбар, Иса файгъамбар, Сулейман файгъамбар, Иса, Дауд, бары да сюелиб туралла, Джабраил сюелиб турады ичлеринде. Бары да бири-бирине къарагъан этелле, ким чыгъыб барыб имамчылыкъ этдирликди деб. Аллаху Тааладан буйрукъ келед: «Джабраил, Мухаммад, сенсе чыгъыб имамчылыкъ этдирлик», — деб. Болгъан файгъамбарланы барын да алларында Мухаммад алейхиссалату вассалам имамчылыкъ этдириб намаз къылгъан этелле. Файгъамбарланы имамы деб аны ючюн айтылад. Намаз къылалла, намаз къылгъандан сора, энтда джолубуз барды деб, Джабраил чыкъгъан этед кёкге. Кёкге чыгъыб баргъан этелле, и къараб барыгъыз. Кёкге чыгъыб баралла, биринчи кёкде Адам файгъамбар. Биринчи кёкде Адам файгъамбар. Салам беред, салам къайтарад. Андан баргъан этелле экинчи кёкге. Экинчи кёкде Яхья файгъамбар, Закарияны джашы, и эм да Иса файгъамбар. Экисине да салам беред, ала да салам къайтаралла. Андан ючюнчю кёкге чыгъад. Ючюнчю кёкде Юсуф файгъамбар. Салам беред Мухаммад, Аллахны саламы болсун анга, Юсуфха, Юсуф ызына салам къайтарад. Тёртюнчю кёкге чыгъалла, тёртюнчю кёкде Идрис файгъамбар, анга да салам беред, ол да салам къайтарад, и чыгъыб баргъан этелле. Алтынчы кёк, алтынчы кёкде Харун файгъамбар, анга да Мухаммад алейхиссалату вассалам салам беред, ол да салам къайтарад. Алтынчы кёкге джетелле, бешинчи кёкде Харун, алтынчы кёкге джетелле, алтынчы кёкде Муса файгъамбар, анга да салам беред, ол да салам къайтарад. Андан джетинчи кёкге чыгъалла, джетинчи кёк ахыр кёкдю да, джетинчи кёк, джетинчи кёкде Ибрахим файгъамбар. Салам береди Ибрахим файгъамбаргъа Мухаммад алейхиссалату уассалам. Ибрахим файгъамбар да салам къайтарад. Аны ызындан баргъан этелле Сидратул Мунтахагъа. Бир файгъамбар чыкъмагъанды алайгъа. Сидратул Мунтахагъа барсала, былайда файгъамбар алейхиссалату уассалам айтад, аллай затды, Тил бла описать этерча тюлдю. Не цветин, не немесин описать этерча тюлдю аны. Аллай бир сейир, тамаша, ариу затды Сидратул Мунтаха, ёсген. Андан Джабраил файгъамбар айтхан этед: «Бар аллына, мындан ары мен бараллыкъ тюлме», — дейд. Эм уллу мёлек, эм неме мёлек, джокъду андан ары анга джол. Андан ары баргъан этед. Андан ары барад да, хадисде келгенича, джандетге кирген этед. Джандетни кёрген этед файгъамбар алейхиссалату уассалам. Джандетде ол ашхылыкъны, нигъматланы, болгъан халны кёрген этед. «قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى» деб аятла да барла Исра сурада. Аллаху Тагъала джууукъ этиб сёлешген этеди. Джууукъ этиб сёлешген этеди. Ол сёлешгенини ичинде борч этген этед умметге, Мухаммадны алейхиссалату уассалам умметине 50 намазны. 50 намазны борч этеди. Аны тышында борч этгенден сора джаханимни да кёрген этеди. Джаханимни кёред, джаханимни ичинде, ол хадисде да келгенича, адамланы кёреди. Уллу тырнакълары бла кеслерини бетлерин, кеслерини кёкреклерин тырнагъан этелле. «Эй, Джабраил, ала кимлелле?» — деб сорад. «Ала, — дейди, — муслиман къарнашларыны сёзлерин этгенлелле», — дейди. «Сёз этиучюле, муслиман къарнашны сыйына неме этгенлелле ала», — дейди. Аны ызындан, ма былайда хадисде да келиб турады, тёрт немени кёреди, джандетде тёрт немени кёреди, Сидратул Мунтаханы тюбюнден чыкъгъан тёрт къобанны кёреди, мёлекни, Маликни кёреди, джаханимни сакълагъан мёлекни. Алай айтад да, не кюлмейди, не бир неме, былай адамны джюрегин къууандырырча сыфаты джокъ эди ол мёлекни, деб. Аллай бир грозный мёлекни, Малик деген, джаханимни немеси, джаханимге къарагъан. Кёреди ёксюзлени рысхыларын ашагъанны. Ол ауузларына от атылыб, сыйыгъыз мийикде болсун, ол от юслери бла ётюб, артларындан чыкъгъан этеди. Риба ашагъанланы кёреди, бир да уллу мазаллы къарынлары бла, дейди. Сора фараон да, фараонну ахлусу да аланы юслери бла ётюб бара элле, деб. Фараон «Мен Аллахма» деген, эм Аллаху Тагъаланы джауу, эм уллу азабда турлукъ. Фараон, фараонну ахлусу, уммети, ол риба ашагъанланы юслери бла ётюб бара эди, дейди. Ала да сойланыб отда, отну ичинде, къарынлары асыры уллу болгъандан къымылдаялмайын. Зиначыланы, зиначыланы кёре эди, дейди, азаблана тургъанларын. Эм да кёргенди, Аллахны саламы анга болсун, тиширыуланы, дейди. Махрам болмагъан эр кишилени ичлерине кириб ушакъ этиучю тиширыуланы, сыйыгъыз мийикде болсун, кёкреклеринден тагъылыб, алай отда кюе элле, деб. Зина этгенле тюл. Просто ол махрам болмагъан эр кишисини биргесине кириб, алай ушакъ этген, олтургъан, кофе ичген, чай ичген, аланы кёре эди, дейди. Аланы барын да кёрюб, Аллахны келечиси ызына тюшюб келген сагъатда алтынчы кёкде Муса файгъамбаргъа къатыб ётюб барса, Муса файгъамбар айтхан этеди: «Эй, Мухаммад, Раббийинг не деди?» — дейди. 50 уахтыны фарыз этди, дейди, намазны. Сора айтды былайда Муса файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга: «Этеллик тюл сени умматынг, умметинг 50 кере намазны кюнню ичине, кече бла кюнню ичине. Ызынга къайт да, азыракъ болурча бир тиле Аллахдан», — дейди. Мухаммад файгъамбар ызына къайтад, тилейд, тюшюб келед, айтад, ненча болду десе, быллай бир деб, 50-ден азыракъны айтад. Ол да кёбдю, ызынга къайт, дейд. Ызына къайтыб, Аллаху Тагъаладан энтда тилеб, я Аллахым, кёб да этеллик тюлле деб, азыракъ тилеб, ызына къайтыб, и алай Муса файгъамбар бла Аллаху Тагъаланы ортасында Мухаммад алейхиссалату уассалам айланыб турады. Муса файгъамбар да аз да энтда къайт да азыракъ тиле деб, ол да къайтыб, сора эм ахыры бешге болгъан этед. Ол беш уахты фарызны алыб, тюшюб келе тургъанлай, Муса файгъамбар джангыдан сорад: «Эй, Мухаммад, ненчада тохтады?» — деб. Беш уахтыда тохтады, дейт. Беш уахтыда тохтады десе, айтат: «Эй, Мухаммад, ызынга къайт, бу да аз, бу да кёпдю, умметинг этерлик тюлдю, ызынга къайт», — десе, Мухаммад алейхиссалату уассалам айтат: «Эй, Муса, уялама, бу бешге разыма, бу беш боллукъду, уялама», — деп, Аллахны келечиси ол беш уахты намазны алып тюшген этеди. Сууабы ма бюгюн, бюгече да 50 намазча барып турады. Эм уллу магъаналаны бири ма бу Исра уа Миъражны: Аллаху Тагъаланы, эм биринчи Аллаху Тагъала Мухаммад алейхиссалату уассалам эшитип тургъанча болмайын кёргюзтген этеди. 10 джылны, 11-чи джылда азапланып тургъанды. Сиз сагъыш этигиз, бай да, джарлы да, къарыулу да, къарыусуз да, бары да давление деп бир болады. Ол давлениеден бир кюннге кетмеген, джер тар болгъан деп кимге болса да айтылы эсе, джер тар болуп тургъанды. Ол бойкот кетгенинде да барып гырджын алама десе, ол гырджын сатыучу. Ол гырджын сатыучу бир кюн гырджын сатса, бир кюн гырджын сатмагъанды. Бир кюн гырджынны берсе, бир кюн, экинчи кюн бетине атхан гырджынны, ма хыйын ич, кет былайдан, гырджынынгы да ал деп. Бир кюнню тынчлыкъ кёрмегенди. Аллаху Тагъала джаханимни да, джандетни да, келечилени да, мёлеклени да барын да кёргюзтюп, эм биринчи джюрегине рахатлыкъ келген этгенди. Ма Сахих Муслимде келеди да хадис, ма не зат айтыла эсе Къуранда, азапдан, нигъматдан, барын да кёрдюм дейди да, ол обещанный не зат бар эсе, гяуурлагъа да, муслиманлагъа да мен барын да кёрдюм дейди да, мен кёргенни кёрсегиз, сиз аз кюлюр эгиз дейди. Сиз бек кёп джылар эгиз дейди. Эм биринчи джюреги бегиген этгенди. Экинчиси, эм уллу фарызны алып келген этгенди. Ораза да, зекят да, хаджилик да джерде тургъанлай мёлек келип, Аллаху Тагъала буйрукъ этед сеннге, умметинге ма бу затны фарыз этед деп келгенди. Намазны айтыр ючюннге Аллаху Тагъала кесине чакъырып, Сидратул Мунтахадан ётюп, джандетге кирип, джандетни чынг башына барып, алайда айтылгъанды. Ма бу сеннге фарыз болад деп. Сени умметинге фарыз болад деп. Аллахны саламы болсун, нафила намазларын тобукълары, аякълары, табанлары джарылып-джарылып, къан богъунчунга дери бир этип турады нафила намазны. Аиша радыяллаху анха: «Неге этип тураса былай? Ну, Аллаху Тагъала этерик гюнахларынгы да, этген гюнахларынгы да кечген, неге этип тураса?» — дегенде, «Мен шукур этиучю къул болургъа излейме», — дегенди. Шукур этиучю къул. А бизде адамла барла: «Мени джюрегим тазад, мени джюрегимде иман барды», — деп, Аллахны келечисини джюреги кир болуп, шимир болуп этип тура болур эди ол намазланы. Фарыз ол фарызды. Фарызланы тышында Аллахха къаллай бир шукур этгенинги, Аллахха къаллай бир шукурунгу кёргюзтюрге излеген, муну нафила намазлары бла кёргюзтюрюкдю. Ол сууаплары бла кёргюзтюрюкдю. А бир кере Аллахха сежда этмегенлей: «Эй, мени иманым кёпледен тазад, мен адамлагъа артыкълыкъ этмейме», — деп, туура да артыкълыкъ этип тургъан сау умметге, ол намаз этмегенди. Сау умметге артыкълыкъ этип тургъан. Андан къайтхан этед Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол Буракъгъа да минип, Джабраил, ол айтханыбызча, Сидратул Мунтаханы къатында сакълап, къайтхан этед. Къайтхан сагъатда Акъса межгитден бери ызына келе тургъан сагъатда джолда кёрген этед джолоучуланы. Андан Шамдан бери Меккагъа келе тургъанла сатыу-алыу бла. Келгени алайды. Алайда тохтайд дейд. Баргъан сагъатында да кёрген эди ол караванны, келген сагъатында да кёрген эди. Ичлеринде бир тас болуп кетген тюени да кёред дейди. Алайда тохтап, джукълап тургъанлай, сууларындан да ичед дейди аланы, башы джабылып тургъан суудан да ичип, ызына башын джабып кетед дейди. Андан къауумусуна келед, немесине, экинчи кюнде ол танг атхандан сора хапар айтад. Танг атхандан сора хапар айтса, муслиманланы ичинде да шек богъан болады. Муслиманлагъа бир шек богъан заман десенг, ма бу заманды. Миллет тынгылагъан сагъатда, миллет бир кесек уялгъан сагъатда Абу Бакр Сыддыкъ деп айтылгъаны бир риуаятда келед да, биринчи кюнден бери хар сёзюнге ийнанып тургъанма, ма бусагъатда да хар айтхан сёзюнге ийнанама дегенди. Мушрикле къууаннган этгенле бу хапарны эшитгенлеринде. Бунга дери айтып тургъанын ашхы затланы айтып тургъанды, аман затладан сакълап тургъанды. Айтхан сёзюне джукъ табмагъалла, бу джол къууаннган этгелле. Абу Джахилле, Абу Лахабла бютеу къурейшлилени джыялла. Мухаммадха джюрек аурутуп тургъанла барсыз, Мухаммадха таша ийнанып тургъанла барсыз. Барыгъыз да былай бир келигиз, бу сизге хапар айтыргъа излейди, дейди. Мухаммадны да чакъырады. Къайда, былагъа да бир айт хапарынгы, деп. Чынтты кюлкю хапарды ол. Масап бары да кюллюкле да, сени Аллахха чакъыргъанынг да бошалды, джумушунг да бошалды. Муну бла сени бетинг ачыкъ болду деген иннет бла джыйып, хапарын айтхан этед. Хапарын айтса, кими кюледи, кими хыликке этеди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам къыйналгъан этеди. Къыйналса, алайда соргъан болады. Билген этелле бары да, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, Аллахны саламы болсун анга, бармагъанды ары, ол межгитге да бармагъанды, Иерусалимге да бармагъанды, билмейди. Сора ол ётюрюк айтады, макъсат, ётюрюгюн ачыкълайыкъ деп, алайда бир тонкий подробностьланы айталла. Межгитни эшиги къалай ачыла эди, бусу къалай эди, бусу къалай эди деп, бир подробностьланы соруп башлайла. Бусагъат алдарыкъбыз деп. Бусагъат тутарыкъбыз биз муну алдагъанын деп. Айтад, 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 хар не келишип баргъан этед. Немеде, хадисде алай келед, джунчуп, ол не айтыргъа билмей, бай джунчугъанында Аллаху Тагъала ачхан этген. Ма кёзлерини аллында полностью, ма картинача, ол Акъса, неме, Иерусалим ачылгъан этген. Бусу былай, бусу былай, бусу былай, бусу былай, бусу былай деп, болгъан не зат соргъан эселе, подробностьларын айтып, и алай айтхан, джолда да бир неме келе турад дегенди. Караван келе турад. Ичлеринде ма быллай тюе да тас болгъан эд, ма быллай бир адам бар элле, ма быллай бир тюе бар элле, быллай бири, быллай бири, ма бу заманнга Мединагъа келликле, ма аладан хапар сорурсуз деп. Ол сагъат Меккада, Меккагъа. Ол сагъатда машинала болмагъалла, самолётла болмагъалла. Алай кюнню ичине, джарты кюнню ичине Шамдан келлик немени алай описывать этерча. Бармагъан, бары да билелле да бармагъан. Кече джатып джукълагъанды, эртден бла уяннганды. Кечени ичине ол джол бараллыкъ тюлсе. Келселе, соралла, сорсала, хар нени, суу ичген сауутуну немесине дери, хар не келишген этед. Один в один. Аллаху Тагъала Къуранда айтад да, «Ва ма задахум илля нуфура», деп. Андан да бек къарышчы барып, андан да бек ачыу болгъан болмаса, тюз айтды, ийнанайыкъ, тюз айтды, деп, иманны алыргъа унамагъалла. 12-чи джыл келед. 12-чи джыл хаджиликге келген этелле. Хаджиликге келселе, Мединадан ол алты кетген этгенле Мединагъа, ичлеринде Мусгъаб ибн Умейр да динни джаяргъа кетген этгенле. Бери келселе, ол алтыдан бешеулен келеди. Аны тышына энтда джетеулен келелле. Динни алып, Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам тюберге. Келелле да, сора Сахих аль-Бухариде келеди, тюбейле. Сора немени алгъан этелле. Файгъамбардан, Аллахны саламы болсун анга, аллай антны алгъан этелле. Бир Аллахдан сора кишиге табынмазгъа, не урламазгъа, не зина этмезге, не сабийлерин ёлтюрмезге, не алдауукъ джюрютмезге. И ким болса да, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дунияда ма бу дини ючюннге азапланса, дейди, Аллаху Тагъала аны ол сынамагъы бла, ол азапланнганы бла дунияда гюнахларын кечер, дейди. Ма ол адамла, ол 12 адам ма алай немени алып кетген этелле, динни алып кетген этелле. Эм бек болгъан затла не зат болгъалла. Ол 12 адам хаджиликде динни алып кетгенден сора. Ма бу зат Мединаны ахлусуну асламысы динге киргеннге себеп болгъан этгенди. Ол Мусгъаб ибн Умейр Асад ибн Зурарада тургъан этгенди, алай юйюнде тургъан этгенди. Сора кюнлени биринде алай хунаны салкъын джерине таянып, муслиманла бла ушакъ эте тургъалла. Муслиманла бла ушакъ эте тургъаллай, эки Мединада эм башчы адамла, эм онглу адамла, эм онглу эр киши, бири бир тукъумну башчысы, бири да бир тукъумну башчысы, эм эки неме кёрюп къоялла. Бай, экиси да динни алмагъалла, баны кёрюп къоялла. Неме эте тургъанларын. Ушакъ этип, муслиманла бла ушакъ эте тургъанларын. Ала кимлелле? Саад ибн Муаз, иги запомнить этигиз бу атны, Саад ибн Муазны, и Усейд ибн Худайр. Кёрген этелле. Кёрелле да, сора Саад айтады: «Эй, ма бу Асгъад, — дейди, — мени анам эгечинден туугъанды. Мен алайгъа барсам, къызарыкъма, ачыуланныкъма, айтырым келмеген затны айтырыкъма. Ол бир тукъумдады, мен бир тукъумдама, а ол тукъум немеле Мединада бошалмагъалла. Бири бири бла болуп тургъалла». Сора «Сен бир бар», — деп немеге айтады, Усейдге алай айтады. Усейдге алай айтса, Усейд барады, къамасын да алады, садагъын да алады. Мусгъаб бла немеге, Асгъад ибн Зурарагъа баргъан этеди. Барады да айтады: «Бизни джарлыларыбызны, бизни кемсизиреклерибизни башларын къатышдырып тургъанны нек тохтатмайсыз?» — дейди. «Хо, былайда джашайсыз, хо, былайда тураса», — деп, особенно Мусгъабгъа айтады. «Тураса», — дейди. «Бу киши, дининги тута эсенг тут, кишиге ауаз айтып, кишини башын къатышдырып, башын теле этип, миллетибизни алайсыз чачылып тургъан тукъумларын чачмагъыз», — деп, былай хыны сёлешген этеди. Алай хыны сёлешсе, Мусгъаб айтады: «Олтуруп тынгыламаймыса?» — дейди. «Джаратсанг, къабыл этерсе. Джаратмасанг, турдукъ да кетдик. Не тюйюшюрюк тюлме, не уруш этерик тюлме, ма ол джаратмадым, тас бол былайдан дединг, мен кетдим», — дейди. Алай айтса, неме эте, джаратады. Алай эсе, олтурайым, не проблемасы бар, дейди да, Худайр олтурады, олтурады да, бу хапар айтады. Хапар айтады, хапар айтады, хапар айтады. И бети тюрленип баргъанын ангылагъан этелле алайда тургъанла. Бети тюрленип, бети тюрленип, сора джюрегине иман киреди. «Мен алгъан этеме бу динни», — дейди. «Не этерге керекди бу динни алыр ючюн?» — дейди. Айталла: «Джууунаса, шагъадат айтаса», — деп, ол динни, неме, алгъан этеди. Ол динни алады да, и айтхан этеди: «Билемисиз, — дейди, — мен алайда тенгим бла келе турайым, — дейди. — Ма меннге айтханча, аны бла бир сёлешигиз, — дейди, — мен аны сизге келтирирча этейим. Ол динни алса, — дейди, — Мединаны джартысы динни алды, — дейди. Аны бла бир сёлешигиз», — дейди. Сора: «Мында болсун, чакъыр», — дейди да, кеси баргъан этеди. Саад ибн Муазгъа барады да айтады: «Эште, сени анангы эгечинден туугъаннга алайда хоншу тукъум келе келгенди да, аманла айта турады. Сагъат бир тапсыз бир этмегейле», — дейди. Алай этгенлей, ол ныгъышда олтуруп тургъанды, муну сакълап, не хапар бла келлик деп. Алай этгенлей, къамасын да тутады да, барады ары. Саад ибн Муаз кимди? Джангыз бир адамды. Ол ёлгенинде Ар-Рахманны аршы къалтырагъан этгенди. Не ары дери, не андан сора къалтырамагъанды. 70 000 мёлек кёкден тюшюп, джаназасын тутуп баргъанла. Джаназасына сюелир ючюн 70 000, ёмюрде джерге келмеген, 70 000 мёлек келген джерге. Ма аны джаназасы, аны сал агъачын тутуп, джаназасына барыучу ол адамды. Ачыуланып, къамасын да алып, алайгъа джетсе, тынч олтуруп туралла, не дауур джокъ, не сюйюр джокъ. Сора ангылайды. Бу Худайр муну баягъы келтирир ючюн айта тургъанды, ол хапарны ангылагъанды. Сора аман да айтып, ачыуланнганына аман да айтып, ачысы бла: «Нек тыймайсыз кесигизни? Эм немереклени, къарыусузуракъланы табып, аланы башларын нек къатышдырып турасыз?» — деп. Алай айтса, ма аны да айтып, сора алайда Асгъад ибн Зурар айтады, орусча айтайым, двоюродный къарнашымса да, аны ючюннге чыдайым, дейди, ызынга аман айтмайын. Сени, мени, неме, ставатыма келип, мени немеми къатына келип, аллай аманла айтыргъа керек тюл, биз кишиге тиймейбиз десе, Мусгъаб, тохта, тохта деп, бай ауур аман айтханды. Тохта, тохта деп, мен неме этейим, дейди. Сен олтур да ма былай. Мен сеннге хапар айтайым да, дейди. Джаратсанг, джаратдынг, къабыл этдинг. Джаратмадынг, мен турдум да кетдим. Ма не зат айтсанг, аны этерме. Эки немеге, дакъикъагъа бир олтур да, хапар айтайым, дейди да, ол, неге олтурмайма? Сейир хапармы айтырыкъса, олтурайым, дейди да, олтургъан этеди. Сора Саад ибн Муаз олтурады. Олтурады да, хапар айтып башлайды. Асгъад ибн Зурар айтады. Мусгъаб хапар айта тургъан сагъатда, дейди, уже бети тюрленип тура эди, дейди. Ма хапар айтып башлагъанлы бети тюрленип, бети тюрленип, бети тюрленип, до конца айтып бошаргъа къоймагъанлай: «Мен бу динге кирген этеме, бу динге кирир ючюн не этерге керекди?» — дейди. «Шагъат этесе бир Аллахдан джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, Мухаммад да аны келечисиди деп, шагъат этесе, джууунаса», — дейди. Шагъат этеди да, ёрге турады. Ёрге турады да, ныгъышха барады. Ныгъышха барады да, тукъумун чакъырады. Мединада адамларын чакъырады. «Бери бир джыйылыгъыз, бери келигиз», — дейди. Джыйылады тиширыу, эр кишиси, Саад ибн Муаз чакъырады. Бир простой адам чакъырмайды. Джыйылгъан этелле бары да. Джыйылсала, айтат: «Мени къалай кёресиз сиз ичигизде?» — дейт. «Ма кюндюзгю кюн. Башчыбызса, оноучубузса, сен не айтсанг, аны этебиз, сен не оноу этсенг, аны этебиз, билген этесе, — дейт, — сормасанг да, сени къалай кёргенибизни», — десе: «Уаллахи, кесигиз да харамсыз, ахлугъуз да харамды, негиз да меннге харамды, ислам динни алгъынчынга дери», — дейт. Бютеу джыйылыб тургъан ким бар эсе, бары да бирден ислам динни алады. Ол тукъумдан джангыз бир къарт къалгъанды, динни алмайын, эки-юч джылгъа, бай, бир джылы келген бир къарт, аны да бир немеси болуб, бир тенги тыйгъыч этиб тургъан: «Тохта, тохта, тохта, не этесе?» — деб. Сау тукъум секундну ичинде динни алгъан этген. Бир адамны дин немеси бла алгъан ба. Сиз соргъа боллукъсуз да, кёб зат соргъа боллукъду ол адамны юсюнден. Ол адамны бай джашаууна къарасанг да, юлгюдю. 32, 33 джыл болгъанды ол адамгъа. Сагъыш этигиз. Не 40 болмагъан, не 50 болмагъан, не 70 джыл болгъан. Тукъумгъа да тамада, тийресине да, ма, бир болат, неприкасаемый, ма, айтды, этилди. 33 болгъан джашха. 37-синде ауушхан этгенди. Ислам динни алат, ол ислам динни алса, айтханымча, Мединада алай айтылат: бир юй къалмайт, дейди, аны ичинде динни алмагъан бир адам болмайын. Башха тукъумлада да, башха тийреледе да, Хазрадж племяда да, просто ма акъыртын-акъыртын бери джайылмагъанлыкъгъа, бери межгит да джокъ, былай бир айталла орусча, афишировать этмегенликге, Медина муслиманладан толгъан этеди дерча, алай болады. Алай болса, ол Мусаб юретгенича динге юретеди, сора хаджиликни аллы бла кетген этеди, немеден, Мединадан кетген этеди, файгъамбаргъа барыб къууанч хапар айтыргъа. Саллаллаху алейхи ва саллам. Эки адам, юч адам, беш адам, 10 адам динни алгъан тюл. Медина динни алыб турад дерге барад. Ол джыл файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, тюберге кёрмегенле. Не файгъамбарны кёрмегенле, не файгъамбарны эшитмегенле. Кесин. Тюберге 13-чю джыл келечилик келгенден бери, хаджилиги келсе 13-чю джылны, 70-ден артыкъ болуб, джыйылыб, деменгили-деменгили джашлары Мединадан араблыла, джашы, къарты да файгъамбаргъа тюберге баргъан этелле. Файгъамбаргъа тюберге баралла, файгъамбаргъа тюберселе, тюбейбиз деселе, ортада таша немеле болалла, бир-бирине тюбеб, бай, переписка дегенча да, къурейшлиле кёрюб къоймазча ташада деб, сора Къурман байрам бошалгъандан сора экинчи кюнню къоюб, ючюнчю кюнюнде кече хаджиликге баргъанла, биринчи ташланы бир атаса, биринчи немеге таш атхан. Ма андан узакъ болмайын, кече, кечени джартысы ары аугъандан сора, о бир джартысында тюбеширбиз деб, кече ол 70 эр киши, эки-юч тиширыу да бар, биргелерине Мединадан келген. Файгъамбар алагъа тюбеген этед. Файгъамбарны биргесине Аббас, атасыны къарнашы да барад. Динни алмагъанды. Джокълаб тургъан тукъуму файгъамбаргъа неме этмесин деб. Сора биргесине баргъан этед, не болад, не къалад деб. Биргесине барад, ол 70 адам бла да ушакъ этиб, энтда, къайдам, Къурандан, динден да хапарла айтыб, сора ол 70 адам айтхан этелле: «Эй Аллахны келечиси, бизден не ант сюе эсенг, ма ол антны ал», — дейле. «Ма ант этген этерик биз, не затха ант этеме десенг да», — деб, алай айтсала, файгъамбар алейхиссалату уассалам аладан ант алады, «Самъа уа тоагъа, тынгылайбыз, бойсунабыз дегеннге, рысхыбыздан джояргъа, аз болса аздан, кёб болса кёбден, игиликге чакъыргъан, аманлыкъдан тыйылгъан, Аллаху Тагъалагъа бойсунуб, Аллахха тенг этиб кишиге къуллукъ этмеген, эмда кесигизни, ахлугъузну, кесигизни, юйдегигизни къалай сакъларыкъ эсегиз, мен Мединагъа баргъаным болса, ма ахлугъузну сакълагъанча алай сакъларгъа», — десе, ант этелле ала. Ала ант этелле, сора ала ант этселе, ол джыйылыб тургъан 70 адамны ичинден эки къарт тургъан этелле. «Эй, немеле, Мединаны ахлусу, сиз ангылаймысыз не затха ант эте тургъаныгъызны? Ол алайгъа барса, бютеу болгъан араблыла бары алайгъа келген этерикле, — дейди. — Сизни бла къазауат этерге, муну да ёлтюрюрге. Сиз джарсыргъа боллукъсуз, — дейди. — Сизни юйдегилеригиз джарсыргъа боллукъла, — дейди. — Мединаны джарсытыргъа боллукъла. Сиз ангылаймысыз къаллай аманатны ала тургъаныгъызны бойнугъузгъа», — десе, ёрге туралла, айталла: «Ангылайбыз», — дейле. «Керек болса, ма бюгюн она къамаларыбызны чыгъарайыкъ», — деб, бери алай айтса, файгъамбар, Аллахны саламы болсун, айтад: «Энтда буйрукъ берилмегенди», — деб, «къаманы ары джый», — дейди. Алай этиб, орусча присяга дейле. Ма алай этиб, антны бериб, ол 70 эр киши къол тутуб чыкъгъан этелле бары да, ант этдик, ант этдик, ант этдик деб. Ол эки тиширыу къол тутмайын, сёзлери бла ала да ант этген этелле ол затха. Ол затха ант этелле да, Аббас да алайда немени айтыб, къайдам, биз ол аманатны уллулугъун ол айтхан этгенди. Къайдам, биз былайда бир да уллу азаб чегиб тургъанбыз, муну къоруулайбыз деб. Ол азаб сизге келсе, сырт буруб къоймайын, иги бир сагъыш этигиз деб, Аббас да алай айтыб, ол сёзле бла антны алгъан этгенле. Ол сёз бла антны алыб, энтда чачылыргъа, чачылыб башлагъынчынга дери къычырыкъ-сыйыт болады. Шайтан, Аллахны налаты болсун анга, эшитиб хапарны, къычырыкъ-сыйыт этген этеди: «Эй, сизни бидгъачыларыгъыз тышындан келген хаджиле бла неме эте туралла, договор эте туралла», — деб, къычырыкъ-сыйыт этген эди. Кече ортасында бир да уллу къычырыкъ болгъан этеди. Аны эшитгенлей, ол мушрикле бары ёрге туралла, излейле, не зат болду, ары-бери чабалла, кечегиде кишини да кёрмейле, бары да ариучукъ чачылалла. Эртденбласына джыйылыб келелле Мединаны ахлусуна, ол къартларына, затха. А биргелерине дуния бла бир гяуур да болгъанды. Былай да былай къычырыкъны сиз да эшитген болур эдигиз десе, былай, быланы хапарлары да джокъду. Къайсы муслиман, былада аллай бир неме, фитна болмагъанды. Дин тутхан джашны динин алыб тургъанды, билген да этмегелле биргелерине. Джокъду, дейди, бизни ичибизде муслиман да джокъду, сен айтхан да джокъду. Хаджилигибизге келгенбиз, хаджилигибизден кетерикбиз деб, былай кеслери да хыны формада. Не зат айтаса сиз бизге, не затны айта тураса, сизде шойду ол проблема, бизде джокъду деб, наоборот, немелени уялтыб, бу мушриклени кетген этелле. Ала да кетгенлей, экинчи кюн белгили болады. Ант да этилгенди, алайда хар не да этилгенди деб, сора артха къалгъан экеуленни туталла эсек кёрейик деб, бирин туталмайла, бирин туталла. Аны туталла, байлайла, азабларгъа излейле, ну кечеси бла Мутъим ибн Адий деген ол файгъамбаргъа аманат бериб тургъан адам, бу тутулгъан адамны да, бу тутулгъан адам да мунга аманат бериб тургъанды, къачан эсе да, эртдерекле да. Сора ол да чынды, ол меннге игилик этиб тургъанды деб, ол караванлары барыб турса, бу Мутъимни, бу алайда къараб тургъанланы караванларына аманат бериб, киши алайда тиймезча. Сора ол меннге аманат бериб тургъанды деб, кечеси бла джашыртын ол сахабаны чыгъындырыб, и ол да къачыб кетиб, бары да сау-эсен Мединагъа джыйылгъан этелле. Бары да Мединагъа джыйылалла, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол немелени ичинде, ол 70 адамны ичинден 12 адамны сайлагъан этгенди. 12 тукъумгъа посолла этиб, хар ким кесигизни тукъумугъузда ол динге кирмегенлени да динге чакъырыб, динге кирича деб, былайда атлары да джазылады. Ол 12 немени, ол 12 посолну Мединагъа къайтыб, ала да динге чакъыргъан этелле. Ма аны бла Байъа аль-Акъаба Кубра дейле. Биринчи ол алтаулан келиб аманат этген, ол гитче аманат эди. Аны ызындан ма бу уллу аманат, 12 адам келиб аманат этген, ол аманат берген, 12 адам, ол гитче аманат эди. Амма бу 70 адам келиб, ол уллу ант этгеннге саналады. Ол уллу ант этген деб, ма бу 70 адам этгеннге айтылады. Мындан, ма, сираны, Аллах айтса, пятницада, джума кюн продолжить этербиз. Айтырым сизге, эсгертирим. Ма, сагъыш этигиз, Аллахны келечиси къумда, иссиде, тауланы ичинде миллети бырнак этиб, миллети аманлаб, бир тукъуму аманат бериб тыяргъа кюрешиб, потом Мутъим ибн Адий аманат бериб тыяргъа кюрешиб, Тоифге барыб келиб, ма, мудах да болуб, кимни чакъырайым, къалай этейим деб, кече бла оджакъланы излеб айланнган адамны дини Аллах обещать этген хорламын берген этгенди. Ма алайда къарагъыз да, къаллай халда муслиманла динлерин туталмайын Эфиопиягъа къачхалла. Былайда тургъалла динлерин джашырыб, сёз айтмай тургъалла. Бир кесек заман ётгенди. Бир кесек заман ётгенди. Аллаху Тагъала, Аллаху Тагъаланы эм сюйген адамы, эм сюйген келечиси алай къабыл бергенди. Испаниядан Китайгъа дери дунияны башында оноу этгенле муслиманла болгъалла. Ол хыликки этилиниб тургъандан сора къаллай хорлам келгенди. Дунияны башында государственный язык арабский болгъанды. Дунияны башында бир билим алыргъа излесе адам, араб тилни окъуб, муслиманлыгъа келгенди. Физиканымы окъугъанды, химиянымы окъугъанды, университетле муслиманлада болгъанла. Динин тутхан муслиманлада болгъанла. Не бир караван ётмеген, муслиманла эркинлик бермегенлей, не бир корабль джюзмеген тенгизде, муслиманла эркинлик бермегенлей. Ма ол сынамакъны сабырлыкъ этгенле. Ма ол сынамакъланы джюрекли, ол сынамакъ не этеди адамгъа? Адамны иманын бегитген этеди. Ол сынамакъны ётген адамла потом ачхагъа джетгенлей, дуниягъа джетгенлей, бири-бирин кидать этмейле. Бири-бирин хыянат этмейле, бири-бирин атыб къачмайла, потому что ала ол медресени ётген этгенле.